Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatian tian Cam ta len Brother Mosa. Len ting bia khan hatian ing hatum project Brother Mosa ti internet untuk nuk bangsa Cam ta tan trai. Kalam nem ta klau, tisa na na Cam ken duit ataupun Cam ngă jeng. Bani na na len ngă hasa website, katlam na tan trai phun rup thot nuk bangsa Cam tan trai spiek hung ngen jimning tok kon ket na kon ket tok plai nai. Gil gil hagang nuk Cam tok plai nai kdeh, ñum ta bu piseh tok ñu, ñum ta bu cak kheh tok ñu, jimning tok ñu. Ploh na na jeng tan trai khen kơn kau kơn kan. Untuk tan trai ai hi ta'awun ataupun kerjasama, sahaka hung kau jeng, kalam kek ka bu ngă kek kdeh, katlam hatiu ni. Untuk project Cam ken duit no, tan tam ta website chamkenduit.com. Hatian ing ai hi peh jeng, na katlam na boh rup thot nuk bangsa Cam ta tumpih kau, tok ti plai kai kai kau. Hatian ing ta jimning kek, khen cek rup thot katlam neng kek, jeng rai, ñum ta chnok untuk hatian ing contact tan trai mai. Hasa kek wa ve hung self development. Self development na na len mjai, pok ya ta nuk bangsa Cam tan trai. Na share ba pisot, dan ilmu-ilmu kung tan trai wajib yak thau. Wa ve hung rup tan trai rum eng, ji piseh. Misal la kala tan trai khen ngă pơ ba tan trai tki vau. Ngă pơ ba tan trai chit snat hung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan trai ngă pơ shka sukuphiep tu tan trai. Na kai kai na kai, wa ve hung self development. Ti klau, wa ve hung content creation skill. Len ja nuk bangsa Cam tu tan trai. Untuk tan trai share hakiek kung tan trai tku ataupun tan trai nai ti internet, jimning tok tan trai. Jeng tan ta pdau social media na na tok tan trai, share ilmu wa ve hung jimning tok tan trai rum eng. Na ba neng siam da sa kek, ñu lvi lvi nau, nuk bangsa Cam tan trai, tui thak kơn tan trai, kalam jimning na hasa chbah lai. Misal la tan trai hagan jeng, juh jul moto, repair moto, bek ki moto. Ploh tan trai juh jul moto hai, tan ta thot hai, tan ta thot video, ploh tan ta share ti internet, lam social media. Jeng nuk bangsa Cam tan trai tumpih kau thak kơn tan trai katlam jimning juh jul moto, bek ki moto. Jeng ya la masa kana kon ket khen plai moto ataupun kek kon ket tui tpok hung tan trai, da sa kon ket thak kơn tan trai, la tan trai na na nai katlam jimning moto. Yau neng, na kai kai na kai. Ya la hatian ing keng thau lo na kai, wa ve hung project Brother Mosa ni ni. Kung Brother Mosa ngă mai untuk nuk bangsa Cam na na, ai hi ia kala video ni. Len tui cek link tui cek kek sop sop la video ni aja hatian ing nau jeng. Tu ni, wassalam.